Мени сактып, бурак музада амында кажап тур. А ол хамык чонун кажап тур ки, чогаалчылар кажап тур ки дээш. Ода орар болгай, а ол тоос сандыг бай деп чажым хамык бу аарыыр, ындыг курдук харыглансын деп болду. А моозунда тывадыл деп хамык чунуп берги база амыра болго хамык солуннар билер ол-дур эле немежик сеткилдер деп тывадыл да, тывадыл да эткилегилээр база. Ам бо тоошук иштинде чогаалда үжүвейн билбейн чогум. Ол мында кирген проза дуу 13 чылда орта тургаш бижээш, улаштыр мыз баа бижээш, чүгле интернетке салган бо судур, ол каяа-даа парлаттынмаан. Ол сонеттерни болза мээң ам бижээн сонеттерим 30 чыл бурунгаар, 20 чыл, 10 чыл бурунгаар аңгы-аңгы үш аңгы сонеттер аңгы-аңгы номнарда. Ол чүвени хаван чылдың кудуруунда 7 хонук бижээш, оон каапкан. Ам бээр кээрдик баарга, бо мээң уйнуум «Я хочу в Туву» деп, «Тётин огород хочу» деп, мээң угбамның огородун көрүксенчиг туруп бээрге, ам бо бээр чоруур чүвени база хостуг апаарга, моон соңгаар ам дажай-ла боожу дээш, ам Тывага баарда канчап хол куруг баар боор дээштиң-даа. Ам бо турган сонеттерни, ол парлаттынмаан ол судурну алгаш, бо чүвени кылырда-ла, четвергте кежээ ол парлаар черже электронный чорудуптарга, ам бистиң билеэдивис вторникте, вторникте дүъш үезинде типографиядан ап алгаш, улаштыр аэропортче экен. Оон ол парлап турар кижи: «Вам повезло, вам повезло. Бо ном соонда машина дораан үрелди» деп. Ол чүвени ап алгаш, ам багажка сыңар алгаш, чамдыызын ам арттырыпкан-даа, ам багажка хөй-даа ажар эвес ам дээштиң, 300 экземпляр оон ыңай үлештирип ам-даа көвүдедип ап болур-даа. А бо мээң Мирослава, Мария деп бо уйнуум Тывада даглар кандыг дээрге, бо үш даг турар ындыг, кырында хөл, ында ак хем бар дээш, ынча дээрим бар. А мээң ном дээрге дашты чок дээрге, бо бичии кижи мындыг чурук чуруп каан-дыр. Мирослава. Мирослава. Бо ном ана силерге берди, сен билген ном дейт. Кадыр, кадыр, кадыр. Ол Москваның фабрикаларында кылган. Шуудан кадыр бен ана болган аны Келгеш, сүкөөгө ол бүдөрүн кызылды кесип берген. Оозу бар сүкөөгө баргаштың баар чалбар алгаш, Дус-Хөлге эштип алгаш, Улуг-Хемде ол хавак, ынаар хавак чаданы кыштап үнгеш, дедип каткаш: «Мени чоп мактавайн тур силер, мен ол хире бедик чөрүннеримге» деп турдум чүве. Ам оозунда хүн кежээ келгеш, ам бо чеже далашкан эртен бир дагылга хавакче дээш, ам ынчап турда чээрдиси даңгашны чөп. Ындыглар-дыр. Ам чаарга ында ам чүнү кылып тур сен дээр база чаар баалар чок. Ам бо ол сонеттерин башкай салчагында шуптузун досрочно кылып алгаш, ам боожунун чок. Шупту сонеттерин досрочно кылгаш, Сульбовар дээр ол очулдукчу эжим турган. Шагда-ла мени очулдуруп турган ол ындыг кижи. Ол кижи ол Никодеевтиң очулдурган чүвези корявый деп мындыг-дыр. Сээң ооң ында шүлүктериңни очулдур чордукка мындыг шег ам дээш, сонеттер очулдура шорт дээр. Мен ол үеде философчу суг чоруптарымыс, ол чогаары көңгүс дегбестен сонеттер манап турар мен, сонеттер мынчаар парлаар чайым чок турар. А бо сонеттерин очулдургаш, аңгы ном кылдыр үндүр баар чорбу деп бодап тур мен. Оон соонда ол Шуйбаваар деп кижи бо сонеттер орус дылда безин шуут оригинальный сонеттер. Бо сонеттерни ана таптыг мен таныыр француз, немец дылда очулдурза-дыр дээр. Ам ол ана ол кижиниң сагыжы дейт. Ам бо мындыг сонеттерни орус үндерин ховар чүве-дир, сонет жанр. Чаа, ам бо чүвелерни таптыг ажылдаар үе керек. Ынча дидин ол олурар, ол хамык ажылдар кылыр ындыг чүвелер бар. Ынчангаштың ам бо эш-өөрлерин чугаалап турар, өөрүп четтирдим, чылыг сөстери. Ол чылыг сөстерни дыңнаар дээш келиштим мен. Көрүп кайдык, бо чоокта көрген эвес ам. Ынчаарга ам шаанда 80 чылдарның ортан үезинде шын соңга чаңгыс өрээлге кайда оруулуштур дээш. Эң кадырын чүве чүл дээрге, ийи чогаалчы кижи колдура кидизинге эвес аал үет бир кидизинге кайда барган бис. Заводтар, фабрикалар, сүрүнчелер, толук кадыр кижи бүгүн саар бижерге ан. Ол бир чугаза болган, ол соондан ремонту чорутту. Ол соонда мөңгештиң бодун тускажап оруур дээш чоруткан. Давай журналистиканы сынап кылдыкка куяажы кылган кижи. Өске улустуң безин шыдавас ажыл-үүлезин чурттаар ааштың. Ол «Эне сөзүн» шуут тургузуп кагды, «Кадынны» тургузуп кагды. Тыва херээжен чогаалчылар ассоциациязын тургузуп кагды. Бо ол бүгүн үжүктүр чыындыларны чаңгыс эвес катап чыып үндүрүптү. Ынчан ол чылдарда ханнан ол бодуска препараттан ийизин ол карага базып бодаарга тургузуп аарыстырды. Ол ам кижи билиштавас чүве. Анда ону катаптаар изин болдунмас боор. Ону чугула болу чаңгыс артымжаа кылып болур. Ынчаарга бу кым болду ондан бу чугаалар чугаалаар болза бисин алла. Хөй янзы. Игла аланы ханның салындан эгелээн. Мында колдунда ханның ол лириктиг, ол сеткил-хөөнүн оойда шүлүктер ол колда кирген чүве, кыс кижиниң сеткили, ол уян, чымчак сеткили. Ол соондан төрт кайра деп ондан бижамда чуут тергемчээн. Ол кыс кижиниң сеткили ам шуут чүгле кыс кижиниң дээри безин берге апарган. Чамдык эрлерниң безин дээп чадап баары темаларга дээп тура апарган. Артык-оолунуң ол стихи делегейи финалда онза апарган. Ынчан дем ол сонетче бирже келген. Бо тыва сонеттиң сайзыралынга киирген үлүү болза кончуг улуг деп бодаар мен. Финалда ол чолун чын. Бо анда шупту номнарында ол оон соонда сонеттер кирип эгелээн. Оон соонда аны ол проза номнар база үндүп турду го. Билзек таныжын танываан. Оон соонда база бир номнар чүр. Ол бодун болдурген ол Сүмбер-Уула дугайында ному. Ынчап кээрге ам оон соонда темазы база бир янзы апарган. Сөөлгү шүлүк номнарындан эскерген боор силер. Колунда сүт-сүзүк темазы чугула черни ээлеп турар. Мистиктиг лирика деп база болур. Шажын-чүдүлге талазы-даа кандыг болду чугаалар дирейн. А оларның бетинде база бир онзагай ном турган, ону база чугаалап сайылбас болур. Шонуг деп ном турган дээрге. Тура чогаалда турбаан-даа, моон соңгаар ам турар-даа турбас, билбес мен. Эротиктиг поэзия турган дээрге. Ылаңгыя кыс кижиниң. Ону мынаар чүве кадырлар ол. Керек кырында тыккаш олай жүр скажу. Ол чүгле ол көзүк турас алыпту. Улустуң чү дээри кимде бу оон коргуп турбас кижи ындыг бир шыдаар чүве. Ынча чү үндүрүп алышыраар. Ол дээрге ол шаанда ол ном база турган, ол Тыва чогаалының төөгүзүнде чаңгыс бир ном-дур. Ынчангаш дегеннен бо чаа үнген оон ам бөгүн таныштырып турар-дыр. Ол дээш база кандыг өөрүп тур мен. Чогаалчы кижи черле чогаалдарын бижиир болгай. А чер-чуртунга база кээр, ол номчукчулар-биле черле база ужуражыр. Ынчангаш бо бөгүн чаа номнуг болуп турар дээштиң шынап өөрүп турар мен, болуп турган мен. Силерге моон-даа соңгаары бүгү чедиишкиннерни күзедим. Чаа чогаалдарын база манап тур бис. Дугаарында ужуражып, мен-биле кады ажылдап эгелээр деп, эгелей берген чүүлүм деп, ол дугаарны айытканга айлап билдим. «Чалгынның» кырында кижи барып барган, ол «Чалгын» деп оондан ондуушаан бо чогаалчы бой чедираа деп ынчаан билген мен. Оон соондан база Москваның Комсомолдуң дээди школазының база дыңнакчызы болган мен. Ооң соонда база оруу-биле дыңнакчылап чоруп каан мен. Оон келзе, ол Москваның Комсомолдуң дээди школазының ол салдары чүл дээрге, мен «Сылдысчыгаш», ол редактор бербештиң ажылдап турдум да, дума-дууна, база аңгы «Эне сөзү» солун ажыдып чоруптум. Меңээ база «Чалгын» болган. Мен ам «Чалгын», «Сылдысчыгаш» солунга ажылдап алгаштың, ону углап-баштап турдум да, болган боду база «Эне сөзүн» база мыранчыг аажак көржүдүп эгелээн. Яаш намдей берди мен үргүжү «Сылдысчыгашты». «Сылдысчыгашка» үргүжү адаан чорткаштың бо ооң үлегер ап, чүнү канчаптыр, бунун ол «Эне сөзү» лаапчы. А ол бүт турар он сөөлдө, солун он сөөлдө кылышкаатын. Аны журналдың тура берген шында болуп болду. Тускай деп барган аттары апарган черден дээш. Оон боду бердинген кижи боду чүткүлдүг келир үезинче кандыг-бир чүрдү чеди бар дээш, ажылдаар болза, шапкам атакы көмөктөр чечтиге бо боожу билдирген чам. Мээң ашнам ады чаңгыс бажыңга чал ынчаар бирээвис уруглар солунун, бирээвис херээжен улустуң солунун, Төвүлү ажылдап, кады ажылдап, ындыг энергияда кады ажылдап чораан болуштуң силерниң ындыг чогаа долгаш, кулак алгаш, базыңыз ынчаан чаягаар боттар ынчаан аайлажы берген. Ынчангаш ам бо эди бир деп бодуп алажым. Ол карлага бажыңында ол «Сылдысчыгаш»-даа, ол «Эне сөзү» кадын-даа тапкыр билмесе берген, оларның энергиязы чиде берген. Ынчангаш мен ону хомудаажыман, бо ам бо эди бистиң парлалгавыстың, парлалганың арай күжү суларап турарын мен дыка иштимде, дыка хомудап чордум. Ынчажым аңаа ынчан боду бердинип, боттары бердинип, ынчан ажылдаар редакторлар айдар жилер ам чок. Мен эштиңем ол алага оза алага кошкап берем. Мээң ана күзүм бар. Отсоона бистер шилимон Шарави даргавыс, ол даргалар, шилдиг редакторлар айдар болза, ынай ынча болза, Артур Хертектен шил. Олар чүнү айдар, ардыан айдар, олар билбес оңурларны билер айдар. Ошол үжүдү идемде сылжан кеттиктер. Чан болуп турар. Артур Хертектен бутта үезинде бистиң аравыска көзүлбейн барган. Оон кайда эргидеглер бисте боттарывыс барды планы сиир оланы көдүрүп долгаш, долгажып айтып кой. Аты окта билип чок анда Москвада уруунда-ла дээш деп чоруп турган, ам чайлам боду Тывазынга четпеш, мээң өөрүм-биле чан ужурай шилиппээн ужур өөрүнчүдүр. Силерге четтирдивис, эжиңер-өөрүлериңер дээй силерни. Мен бодаарымга, угаранчы силерниң сагындан ынчан кыжыгырааш, улуг-даа назылыг, бичии-даа, ортумак-даа назылыг чогаалчылар, силерни октап билбес-даа чогаалчылар, аныяк чогаалчылар чедип көрген. Ынчангаш силерниң ол айдызап турар күжүңер улуг-дур. Шажын-шажынның база бир айдызы-биле чорупкан болгаш. Ынчангаш ам-даа чонуңарга билип көр ийин мен. Мен билип чоруур сени чогаалчыларыңар Бүгүнү силерге бараалап четтирдивис. Чедириңер дээш, шыгаш үтүнүп чыгырыңар.